Azul imnnayn d tmnnayin iɛezzan. Didun aselmad Saɛid Hlali g tinmel n Idris Amezwaru, tamhla n Ṛṛbaṭ. Ḍfurat didi tiremt-ad d-iqqen s tutlayt tamaziɣt. Aswir wis kraḍ g uselmed amenzu. Ad nesmed tiram-nneɣ iqqen s uselmed s wuggug. Ass-a ɣer-neɣ tiremt n tɣri, tagezzumt tis tamt, tasugert asmigel, iger adwas d wučči. Azwel n uḍris iga-t Yuf waray asujji. Illan g tasna 124. Ad nekti yat twellaft nna neẓra g tiremt izrin, nna g llan kraḍ iwriken, illa dig-s awrik amezwaru iga-t amsasfer. Yili Yidir, tili, awrik wis kraḍ iga yemma-s n Yidir. Tawlaft-ad da tsawal xef yan uḍris nna iqqen s usujji, ayyuz. Wa iga xas akettay acku neẓra-t-id g tiremt izrin. Dɣi ad nṛaḥ ɣer tiɣri n uḍris mi iga uzwel-nnes Yuf waray asujji. Iḍelli insa Yidir la yuki s wugel. Xas yifaw wass tiwi-t ma-s ɣer aḍbib. Ur as-tiwiḍ twala allig inna ixef-nnes da d-itteqqes. Iẓra-as uḍbib, yufa ɣur-s yan wugel issenti-t ugḍmus. Inna-yas: "La ttirid taḍfi yak?" Ismussu Yidir ixef-nnes seg ufella ɣer izdar, irna uḍbib inna-yas: "Aɛri-nnek allig ufiɣ ɣur-k xas agḍmus ameẓyan." Netta la as-issesfar imi-s ar as-isawal xef ugḍmus d ma ittegg i wuglan, inna-yas: "Seg sya ɣer dat, ssekti ixef-nnek is ibḍa xef sin. Illa wenna yakkan tadusi i tuɣmas, am tiglay d uksum d iselman d tiklilt. Yili wenna yakkan tadusi i ugḍmus, am ccuklaḍ d tẓuḍi d wučči amaẓuḍ s umata." Ad nesmed aḍris. Wenna itetten kigan n tamimt, han agḍmus da as-issiɣ tuɣmas. Mec ur issired ufgan tuɣmas-nnes deffir n wučči s tneɣda g mi illa ufluyur, ad yaf agḍmus ma ira. Iddeɣ idd ufluyur, netta ineqqan tabaktirit ittɣiman g tuɣmas deffir n wučči. Allig ismed tawuri-nnes, inna-yas uḍbib: "Ur sar tettet taḍfi, s umata g yiḍ. Akud mi teččid, iqqan-k-id ad tessired tuɣmas-nnek." Isgunfa Yidir, ur iqqim wugel la as-itteqqes. Inna-as i yemma-s: "Ur sar ad tettuɣ tarda n tuɣmas deffir n wučči." Ayyuz, ad tilim tremsem tiɣri-ad n uḍris-ad. D mamek d tamdant n tiɣri-nnes. Ar awen-ttiniɣ alsat i usfeld n uḍris kigan n tikkal. Dɣi ad nṛaḥ ɣer ma iqqen s tmawalt. Ɣer-neɣ kigan n tguriwin nna iqqan usefru. Ḍfurat didi tiguriwin-ad. Taguri tamezwarut tga-tt aray. Aray, ayenna itegg ufgan afad ad issinef i waṭṭan. Ad issinef i waṭṭan, afad ur t-yaɣ waṭṭan. Issenti iga ibda. Agḍmus, ssusa. Ismussu, iḥerrek. Tadusi, jjehd. Afliyur, netta ay yakkan tadusi i tuɣmas. Tabaktirit, nna ittɣiman g tuɣmas deffir n wučči. Ismed, ikemmel. Taẓuḍi, taḍfi, leḥlewt. Ayyuz, merra imannayen d tmannayin iɛezzan, wa nna iqqen s tguriwin. Ay nniɣ ur tennim ad tent-tremsem, wanna yufan kan tguri yaḍen ur tt-irmis, isers-tt g izdar n uvidyu, ad as-nsker asefru. Dɣi, llig nermes tiguriwin illan g uḍris, ad neddu ɣer iseqsiten n urmas. Iseqsiten n urmas. Ɣalleɣ kigan n iseqsiten. Ad nebdu s useqsi amezwaru. Llig as-iḥerra wugel i Yidir, yeddu ɣer... Llig yuki Yidir is ar as-itteqqes wugel-nnes, mi ɣer idda? Tfurat didi, is idda ɣer aselmad, nɣed ubaraz, nɣed amsasfer, nɣed ɣer tinmel? Ayyuz. Ayyuz. Ssneɣ ccaṭrem. Llig as-iḥerra wugel i Yidir, yeddu ɣer, ayyuz, yedda ɣer umsasfer. Umsasfer. Amsasfer n tuɣmas, nɣed n wuxsan. Ayyuz. Neddu ɣer aseqsi wis sin. Yufa umsasfer ɣur Yidir, nẓer, is adxcam, mid agḍmus, mid bu ikrusen, nɣed tawla. Wi gan anawen n waṭṭan. Ayyuz. Yufa umsasfer ɣur Yidir agḍmus. Agḍmus. Ayyuz merra imannayen d tmannayin iɛezzan. Dɣi ad neddu ɣer aseqsi wis kraḍ. Mani g ttilin isekkilen yakkan tadusi i tuɣmas? Neẓra g uḍris is llan yitsen isekkilen yakkan tadusi i tuɣmas. Ad ten-nẓer. Ayyuz. Ktiyat didi. Ayyuz. Da ttilin isekkilen yakkan tadusi i tuɣmas g, ayyuz, g afliyur, afliyur. Wa ay yakkan tadusi i tuɣmas. Ayyuz. Dɣi a nraḥ ɣer aseqsi wis kuẓ. Ma yettawsen i ugḍmus? Agḍmus, mafad imɣer g tuɣmas, da yetter yitsent tɣawsiwin t-ittawsen. Am mi? Ayyuz, ayyuz, neẓra-tent g uḍris, ɣer-neɣ. Da yettaws i ugḍmus la tamimt. Ayyuz, anna yaḍfuten, tamimt, nɣed tceklaṭ. Ayyuz. Wi ay yettawsen i ugḍmus ad imɣer g tuɣmas. Ayyuz. Ad neddu dɣi ɣer aseqsi wis semmus. Nna igan: milmi d-iqqan ad issired ufgan tuɣmas-nnes? Milmi d-iqqan ad issired ufgan tuɣmas-nnes? Matta wzmez nɣed matta luqt g ilaq ad issirid ufgan tuɣmas-nnes? Iqqan ad issired ufgan tuɣmas-nnes, ayyuz, ayyuz merra imannayen-inu iɛezzan, g deffir n wučči. Deffir n wučči. Kud nna g ččiɣ, semdeɣ učči-inu, ilaq ad ssirdeɣ tuɣmas-inu. Ayyuz. Ad nraḥ ɣer aseqsi wis sḍis. S mi iẓil ufliyur? Mimi iẓil ufliyur? Afliyur netta, ayyuz, a netta tamrarut, kkin a nẓra g uḍris. Netta ay ineqqan tabaktirit ittɣiman g tuɣmas deffir n wučči. Netta ay ineqqan tabaktirit ittɣiman g tuɣmas deffir n wučči. Ayyuz, aya as ilaq ad nessirid kud nna g nečča tuɣmas-nneɣ kigan n tikkal. Ar awen-ttiniɣ, ay imannayen-inu, annaẓ iɣudan, s unna iqqen s urmas, nna nn-illan g tiremt-ad, swa s unna iqqen s tiɣri n uḍris, swa ma iqqen s tguriwin n tmawalt, nɣed mayd iqqen s iseqsiten d temrarutin-nsen. Tanemmirt-nnun kigan. Ar awen-ttiniɣ annaẓ iɣudan, annaẓ iɣudan. Tanemmirt-nnun xef usfeld. Ar tiremt yaḍnin.